Dhït anathooi, wo bï ya mal tɔ̈ tɔ̈ nöm ye woŋ cuai, ku mɛnh raan kuöc kë ye dï man. Akut diɛn a ɣa tiam ja tääu yï thok abac tuɔny kë ye dï man. Wala tuɔnyda, pinydɛn a lëu ye jadït anathooi, wo bï ya mal tɔ̈ tɔ̈ nöm ye woŋ cuai, ku mɛnh raan kuöc kë ye dï man. Akut diɛn a ɣa tiam ja tääu yï thok abac tuɔny kë ye dï man. Wala tuɔnyda, pinydɛn a lëu ye jadït anathooi, wo bï ya mal tɔ̈ tɔ̈ nöm ye woŋ cuai, ku mɛnh raan kuöc kë ye dï man. Akut diɛn a ɣa tiam ja tääu yï thok abac tuɔny kë ye dï man. Wala tuɔnyda, pinydɛn a lëu. Athɔ̈c abany guɔ bɛ̈ny, ku bɛ̈ny, ku lëu kë ke bɛ̈ny. An cï tɔ̈ jɔt pïïr ku muɔi, ku akan röt akïl an cɔl awan. An cï dhɔ̈k dhɔ̈l ya cari, ku ya röt thɛla. An lɛ̈k kï raan thɛla, ku jari kë tɔ̈. An cï piɔ̈u dhɔ̈k, ku na jɔŋ yek röt jɔŋ. Kën kɔc cï jen bï cal apiɛth. Pan abï tɔ̈ ëlä. Kë thok. Pan bï la daai kën kënë ku jël a pan Jalë, jël a pan Bor. Kën kɔc Akuënëyuɔɔm, wok kën ye Biurgöl. Ba jën la kat Mabiurgöl. Jën cï Mabiurgöl. Ŋoot de about 4 kilometers. Jën ba jal. Ba töŋ piɛth piu ku yï tën. Ënana de kën piu në ka wël tën. Kek acï kɔ̈ɔ̈c atiatiadït wäär, yen ye ŋa, yen ye thiëk cak kënë, cï rɔt ber path. So, atiatiɛ̈ ku math. So, këde nyuɔɔth ke yu, alɔk, alɔk, ku ye thiëŋ loi, wɛl kutë, cï loi ke yar, yen ë 20 meters le, 10 le wëri, 10 meters le para, yen ke të cï luɔi yen. So, we hope, la kan acï dëŋ cï ke tueny, ke we hope bï dhil en Mabiurgöl. Ke piu kën ke ye dhil, aya tu ka bï kɔc dhil kony. Ku we hope na ye pɛɛi thiëër ku rou miɛt, ke kënë dhil a cäär cä ben kɔc a kat kën agut en cï maar, man a tu ke piu, acï dhil kɔc piu war pan bï boor ëbɛ̈n, ku jël a pan Jalë, cï ke ku cï bak töŋ de, de Jalë war ye piu ye ke jɔt. But man piu kënë, cï piu acï bï dhil ba jɔt. So, kën kën wä bï wä lɛc, ku dhuk kɔ̈k wɛl kut, kë piɛth cï looi, ku dhuk kɔc kuɔc ada, cä kɔŋ wäär cï rɔt gam wäär, dun piu ku thiëëk ku piu ku dek. So, we cä ke lec wä ke bɔ̈, kërë kɔ̈k de PHCC de pan a ke Makol mërë, jël ku ɣet tëtën kënë, buk tën buk tïŋ. Wok cak ɣɔn General Jajau, General Jɔŋ Riak, the former chair with I use, Bɛ̈ny Michael Ayom, and jël a FB de Jai, community, jël a former secretary information. So, ku jël a wok senior driver here, na kɔc juëc kɔ̈k, jël a uncle Juralier, jël a Deŋ Akuëi kën ë team de, jël a kɔc juëc cï bɛ̈n kën wok. So, we cuk kek lec, we kɔ̈k la daai, we cï Bɛ̈ny Deŋ Akuëi cuk lec, cï lɔ piɛth ye looi, looi ka kuɔn de Jalë. So, kën kënë you keep that, Deŋ Akuëi, kuan Jalë bï cuɔn ya de kuënë. So, we cuk kek lec, we kɔ̈k la daai. My name is James. James? Yes. From where? From Congo. From Congo. What about him? He's my brother, also from Congo. He's also from Congo. What about him? And him also. Are you a Congolese? Yes. You came to Jalle? Yeah. Come. We came and buy. You buy? Yeah. We came and buy from. Hey, we from want the thing is, hey, we want. Then after you buy that fish, we make them and then we make, we go and sell it. You sell them where? You sell them here or, no, in Congo? In Congo. Can you take them to Congo? If you can manage to take them to Congo, you can take them. But if you also you can sell them from road, you can sell them from road. No problem. So Congo is, they are friend to South Sudan. Yeah, of course. Are friend of Jalle in Bor County, Jonglei State. Are you happy? Hello, you know? Of course, I'm happy. Okay. Okay. Welcome. Feel free. When did you come here? Mon ami. Me, for me, I'm staying here long. Since when? Since 2017, I'm in Bor. So since 2017, you have been here. Were you in Bor or you came direct to Jalle? Yeah, I was in Bor. I've been working to Park Palace. Okay. I leave Park Palace, I came to Garden. So you were working in the Park Palace and then to Garden. After Garden, you shifted to Jalle now. So you prefer this place than being in five-star hotel? See, here it is better than the one I've been doing before. Okay. Feel at home, eh? Comment vous vous appelez? This is a fish. Je m'appelle James. Vous êtes congolais? Yeah. Loida, loida, ben loida. A lot of fish. Travaillez ici. Est-ce que vous gagnez beaucoup d'argent? Lot of fish. Un peu. Pen yara, inde dia mana. Vous avez depuis quand?